พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง 19 นาฬิกา 59 นาที ทุ่ม 59 นาที เกือบ 2 ทุ่ม หลังจากการทำวัตรเย็นเสร็จ เราก็มานั่งคุย มานั่งพูด มานั่งสนทนาธรรมะกันก่อนเนาะ ก่อนจะแยกย้ายกันไป ปฏิบัติภาวนา หรือว่าจะพักผ่อน ก็แล้วแต่ความเพียรของแต่ละคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 10 ตรงกับวันที่ 15 เดือนกันยายน ปี พ. ศ. 2568 ก็ขอเจริญศีลเจริญธรรม สวัสดีตอนเย็นๆ ของวันพระ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังธรรมะ บรรยายจากพระอาจารย์พระประเทือง เขมวีโร วัดป่าอุบลวรรณสวรรค์ทิพย์ อยู่บ้านเกษตรพัฒนา ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพระอาจารย์ก็เปิดเพจเผยแผ่ธรรมะมาเป็นระยะเวลา 3 ปีโดยประมาณ ซึ่งวัดอุบลวรรณก็ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่ โยมพ่อญาติโยมทั้งหลาย เป็นที่พักสงฆ์ป่าอุบลวรรณ ซึ่งพระอาจารย์มาอยู่ได้ 6 ปี อันนี้คือพรรษาที่ 6 6 ปี เข้าปีที่ 6 ละ คราวเดียว วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เรากำลังเป็นอยู่ในสภาพเช่นไร เรากำลังทำอะไร ทำดี ทำชั่ว ทำบุญ ทำบาป สร้างประโยชน์ หรือว่าเฮ็ดตัวให้เป็นโทษ หลายท่านหลายคนก็บ่ฮู้จักเจ้าของ เฮ็ดตัวให้เป็นโทษ เป็นภัย เฮ็ดตัวให้เป็นภาระแก่ครอบแก่ครัว ภาระสังคม ภาระประเทศชาติบ้านเมือง อย่าให้เจ้าของตกต่ำจนถึงขนาดนั้นเด้อ ญาติโยมเด้อ เป็นภาระเจ้าของก็พอแฮงละ ภาราหะเว ปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาระหาโร จะ ปุคคะโล บุคคลเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานัง ทุกขัง โลเก การแบกถือเป็นของหนักในโลก อ้าว ถ้าคันใดเข้ามา ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกพระอาจารย์ รับชมรับฟังกันอยู่สถานที่ไหนกันบ้าง อยู่จังหวัดอะไร พิมพ์เข้ามาบอก บอกว่าชัดเจนไหมเสียง ได้ยินเสียงพระอาจารย์ชัดเจนไหม ถ้าได้ยินเสียงพระอาจารย์ชัดเจน ก็ คอมเมนต์บอกเข้ามาด้วยเนาะ ภาพชัดเจน เสียงชัดเจน รับชมอยู่จังหวัดอะไรกันบ้าง ถ้าชัดเจนหมดก็แชร์ ให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง แชร์ออกไปเพื่อเป็นทาน แชร์ออกไปเพื่อเป็นสิ่งดีๆ ให้กัน หยิบยื่นคำพูดดีๆ หยิบยื่นคำพูดที่เป็นธรรม หยิบยื่นกำลังใจให้กันเนาะ ก่อนหลับก่อนนอน หรือว่ามื้อนี้เป็นวันพระ หลายท่านหลายคนก็มีการทำเพียร ตั้งจิตอธิษฐาน ในการประพฤติปฏิบัติ ทำข้อวัตร ทำเพียร บางคนก็ นอนหลังเที่ยงคืน บางคนก็ไม่นอนทั้งคืน ถ้าเป็นพระ ถ้าเป็นภาษาปฏิบัติ ท่านเรียกว่าถือธุดงควัตรนะ ธุดงควัตรก็คือเนสัชชิกังคะ ก็คือการไม่นอน มีแต่เดิน แต่ยืน แต่นั่ง เราจะไม่นอนทั้งคืน นี่ก็คือการถือธุดงควัตร เพราะว่าสิได้เห็นจิตเห็นใจ เห็นความอดทน เห็นความทุกข์ ว่ามันบ่ได้ดังใจ มันทุกข์ส่ำใด ว่ามันทุกข์กับการหิวนอน มันทุกข์จั่งใดหั้นนะ มันเป็นลักษณะจั่งซั้น บ่แม่นว่าทรมานตนเด้อญาติโยม เป็นการปฏิบัติ ทำความเพียร สร้างความอดทน สร้างตบะธรรม สร้างจิตใจที่มีความแข็งแกร่ง สร้างสภาวะจิตที่มีความ ว่าความ เจอนิวรณ์ เจอความง่วงเหงาหาวนอนเข้าครอบงำ เจอนิวรณ์ เจอความทุกข์ มันสิสู้ได้ส่ำใดเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเฮาสิได้สู้งานหนักอยู่ ญาติโยมทั้งหลาย สู้งานหนักแนวใด สู้งานหนักก็คือเฮาสิแก่เจ็บ แล้วก็ในที่สุดแล้วเฮาก็ต้อง มื้อสุดท้ายของเฮามันสิเป็นมื้อใด เฮาก็บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จัก แต่ว่าเฮาต้องพบต้องพ้อต้องเจอกันทุกชีวิต ทุกจิตทุกใจทุกคนเนาะ ญาติโยมเนาะ มื้อเฮาสิพ้อก็คือมื้อเฮาสิเบิดลมหายใจ ลาโลกนี้ไป นั่นละเป็นมื้อที่ทุกคนบ่อยากพบ บ่อยากพ้อ บ่อยากเจอ แต่ว่ามันก็ต้องพบต้องพ้อต้องเจอ เพราะว่าชีวิตก็มีการเกิด การแก่ การเจ็บ ในที่สุดแล้วก็ต้องจากโลกไปนี้ไป มื้อสุดท้ายของเฮามันสิเป็นมื้อใดแล้ว ญาติโยมเอ๋ย สิเป็นวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ อยู่ในเจ็ดมื้อนี่ละ สิเป็นมื้อใดแล้ว สิได้เห็นโลก เห็นบรรยากาศ เห็นต้นไม้ เห็นพี่ เห็นน้อง เห็นญาติโกโหติกา เป็นมื้อสุดท้าย มันสิมื้อใดแล้ว คิดพิจารณาไปก็บ่อยากได้หยังอีหลีเด้ ญาติโยม โยมพ่อโยมแม่เอ๋ย บ่อยากได้หยังเด้ คิดเห็นมื้อสุดท้ายของเจ้าของสิจากโลกนี้ไป พากันดิ้นรนกระเสือกกระสน เอาจริงเอาจัง หากินด้วยความโลภบ้าง ความโกรธบ้าง ความอิจฉาตะหนี่ขี้เหนียวบ้าง โอ้ย พากันเอาจริงเอาจัง ในที่สุดแล้วก็ปล่อยไป ปล่อยมันไป ต้องปล่อยเลย ถ้าบ่ฮู้จักคำว่าปล่อยนี่ทุกข์ ญาติโยมเอ๋ย เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันสิทุกข์เด้เนาะ สิจากอยู่วันล้อมล้อล้อมล้อนี่นะ แต่ว่าหั้นบ่ปล่อยนะ แล้วก็จักทุกขเวทนาสิครอบงำ จักความเจ็บความปวด จักความเหนื่อยล้า ความคิดฮอดคิดถึง ความกลัว โอ้ย หลายอย่างเด้ ถ้าคนบ่ฝึกหัด แต่ว่าการฝึกหัดประพฤติปฏิบัติต้องสร้างตบะ เพื่อหยัง เพื่อสิได้มีกำลังบุญ กำลังสติ กำลังปัญญา กำลังใจในการสู้ ในการสิพ้อกับสิ่งต่างๆ ซึ่งอนาคตนี่อาจารย์เว้าได้เต็ม 100 เต็มปากเต็มคำเลยว่า อนาคตข้างหน้านี่หาความสุขได้ยาก คน 40 50 60 ปีนี่ อนาคตข้างหน้าก็คือมันสิแก่เข้าไป หาความเจ็บ อยู่คุมื้อมันก็เจ็บนั่นละ เจ็บน้อยบ้าง เจ็บมากบ้าง แต่ว่ามันก็ต้องเจ็บ เจ็บจนถึงขนาดอดทนบ่ได้ กายแตกพู้นแหล้ว ญาติโยมเอ๋ย บ่ธรรมดาปานใดเด้ ความเจ็บนี่ มันก็พ้อ ก็พบ ก็พ้อกันทุกผู้ทุกคนนะ บ่มีผู้ใดบ่พ้อ ทุกคนดอก แต่ว่าก็ต้องเตรียมแล้วบัดนี้ เตรียมเสบียง เตรียมเสบียงก่อนไป เตรียมเสบียงก่อนเดินทาง เฮาบ่เตรียมบ่ได้เด้ เฮาสิโลภโมโทสัน เฮาสิโมโหโทโส อิจฉาริษยา จองเวรจองกรรม เบียดเบียนพยาบาทกันไปทำไม เฮาสิบ่คิดเห็นมื้อเฮาต้องปล่อยบ่ ญาติโยมเอ๋ย มื้อใดเฮาสิปล่อย เฮาก็สิเอาจั่งใดล่ะบาดนี้ เฮาสิไปยึดหยังล่ะบาดนี้ ทั้งชีวิตของเฮาบ่มีคำว่าบุญ บ่มีคำว่าเตรียมจิตเตรียมใจ บ่มีคำว่าทำใจไว้เลย ทำใจในที่นี้ก็คือระลึกถึงธรรม ประพฤติปฏิบัติศีลธรรม ให้ทานรักษาศีล เจริญจิตตภาวนา เอาบุญบ้านนั่นแหน่ บ้านนี้แหน่ ซ่อยเหลือสัตว์สาวาสิ่ง ซ่อยเหลือสังคม ซ่อยเหลือคนทุกข์คนยาก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่สำคัญที่สุดก็คือทนุบำรุงพุทธศาสนา ทำบุญนำพระเจ้าพระสงฆ์ วัดวาอาราม วัด อย่าสิไปว่าวัดรวยแล้ว พระรวยแล้ว อย่าสิไปว่าเด้อญาติโยมเอ๋ย เพราะว่าหยัง เพราะว่าผู้เพิ่นบ่รวยก็มี ผู้เพิ่นยังทุกข์ยังยาก เขาเอิ้นว่ายังขัดสนปัจจัยสี่ก็ยังมี แต่พอดีพองาม ญาติโยม พอดีพองาม บ่ได้ไปเอาจริงเอาจังถึงขนาดจนเป็นกิเลส ปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำปานนั้นดอก พอดีพองามในที่นี้ก็บ่ได้อัตคัดขัดสนในการเป็นอยู่ คุมื้อนี่ตบะคน อินทรีย์บารมีคนเฮามันก็ยังน้อยอยู่เด้ อาจารย์ว่าเนาะ อาจารย์สังเกตเบิ่งเจ้าของนี่ล่ะเป็นหลัก สังเกตเบิ่งตนเบิ่งตัว สังเกตเบิ่งจิตเบิ่งใจ อินทรีย์ตบะบารมีมันยังน้อยอยู่ มันยังบ่ทันหลายอยู่ บ่ต้องไปพูดถึงกุลบุตรลูกหลานที่เขามาบวช ที่เขามา ศึกษาธรรมะ มาอาศัยพระครูบาอาจารย์ มาด้วยความคิดความมโน มาด้วยความปรุงแต่ง มาด้วยตบะที่มันน้อย ให้ประพฤติปฏิบัติก็ทุกข์ บ่แม่นถืกน้ำร้อน บ่แม่นสัตว์สาวาสิ่งมันถืกน้ำร้อน มันดิ้นตายไป ให้นั่งสมาธิ ให้สวดมนต์ทำวัตร ให้ประพฤติปฏิบัติ มันก็บ่อดบ่ทน ให้เฮ็ดนำศีลนำธรรม มันก็บ่อดบ่ทน บอกแหน่ มันก็บ่ฮู้จักเอานำ บอกให้ทางดีบ่มักบ่มัก แต่ว่าทางบ่ดีนั่นจะแม่นมักมัก สังเกตเบิ่งบริบทสังคม สังเกตเบิ่งกุลบุตรลูกหลาน สังเกตเบิ่งคนทั่วไปดอก สิว่าบุญหลายได้จั่งใดล่ะ เห็นบ่ ติดยาเสพติด ฆ่าพ่อตีแม่ ลักเล็กขโมยน้อย เบียดเบียนคนอื่น คนในสังคม เบียดเบียนคนในครอบครัว ถ้าเป็นภาระพ่อแม่ ภาระครอบครัว มันหลายเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง จักสิว่ามันบารมีหลายหรือบารมีน้อย แล้วมันจักผุดขึ้นมาจากหม่องใดล่ะ มาเกิด มันคือขี้ร้าย บางคนมันก็ โอ้ ย ไล่ตีพ่อ เมายาเสพติด ไล่ตีพ่อ ไล่ฆ่าแม่ พ่อแม่ละทุกข์ทุกข์ ไปอยู่ไสก็บ่สำบายใจ เพราะว่าลูกมันบ่ดี เพราะว่าลูกมันเกเร เพราะว่าลูกมันเบียดเบียน ไล่ฆ่า ไล่ตี ขอเงินก็ โอ้ย ต่างๆ จักสิว่าจั่งใดเนาะ สิว่าบารมีหลายจั่งใดบัดนี้ พ่อติดคุกติดตารางออกมา เอาไปฝากหลวงพ่อก่อนแหน่ เพิ่นว่า เอาไปฝากพระอาจารย์อยู่วัดแหน่ หามันดีขึ้น เพิ่นว่า เอามาแล้วก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด คันบ่รับก็ว่าอาจารย์ใจคับใจแคบ สร้างวัดสร้างวา เขาเอาลูกเอาหลานมาฝากให้บวชศึกษาธรรมะนำก็บ่รับ รับจั่งใด แล้วเบิ่งทางหนึ่งละลายเต็มโต ออกจากคุกมา เขาก็เซาเสพยามา เขาก็ยังสะเลิมสะเลืออยู่ เว้ามันแหน่ก็บ่ได้ ตามันขวางอยู่ ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็หวานอมขมกลืน มาบอกมาสอน มาคอยฝึกคอยหัด คอยแคะคอยแงะ คอยบอก คอยสั่งคอยสอนเอา ได้แหน่บ่ได้แหน่ ถิ่มแหน่เอาแหน่ จักสิว่าจั่งใด นั่นมันเป็นเรื่องของ จักสิว่าคนบุญหลายสำบ่ ญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ ญาติโยมเอ้ย บ่เห็นบริบทในภาคอีสาน จั่งว่าในบ้านในเมืองเขายำพระยำครูบาอาจารย์ วัดวาอารามต่างๆ บ่มาเบิ่งบริบทในครูบาในภาคอีสาน พระเจ้าพระสงฆ์ รับ ต้องรับ ดูแลกุลบุตรลูกหลานที่ติดยาเสพติด พ่อแม่เอาบ่อยู่ล่ะ บ้านเมืองสังคมลำบากล่ะ อยู่ไปก็เป็นโทษเป็นภัย เป็นขโมยขโจย ติดยาเสพติด ระราน ฆ่าพ่อตีแม่ เห็นไผแนมก็บ่ได้ ตามันขวางอยู่ เอามาฝากหลวงพ่อ ฝากพระอาจารย์อยู่วัด พระอาจารย์อยู่วัดก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นและสั่งสอนบัดนี้ จั่งว่าพระพุทธศาสนานี่ ธรรมะเพิ่นวางไว้ดีๆ เพิ่นวางไว้สูงๆ ปฏิบัติให้เจอบรมสุข ปฏิบัตินำศีลนำวินัย ศีล 227 ข้อ ข้อวัตรปฏิบัติอีกมากมาย เฮาประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลส บัดไปได้ลูก กุลบุตรลูกหลานที่ติดยาเสพติดเข้ามา มันสิเฮ็ดได้สำบ่ โยมพ่อโยมแม่ บอกนั่งสมาธิมันก็บ่นั่ง บอกประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมมันก็บ่เดิน บอกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็ฝืนไปเบิด เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่มีศรัทธา บารมีมันน้อย มันแค่หลบเลี่ยงสิ่งที่มันบ่ดีทั้งสังคมทั้งบ้านเมือง มาอยู่วัดอยู่วา ซื่อๆ มันบ่มีศรัทธา จั่งว่าต้องเบิ่งบริบทซอยเต็มที่เด้ ครูบาอาจารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ทางภาคอีสาน แล้วก็ทั่วไปนั่นละ บ่ว่าแต่ภาคอีสานดอก ทุกภาคทุกหม่องนั่นละ ต้องรับนะ รับแล้วก็ต้องคอยเบิ่งคอยบอก บอกแฮงลางเทื่อมันก็สิเนาะ เฮาสิเอาชีวิตของเฮาไป ไปแลกกับมันบ่ได้เด้ บางเทื่อเฮาก็บอกด้วยธรรม บอกด้วยความเมตตาอยู่ แต่ว่าเขาบ่รับถึงความเมตตาเลย เขาบ่รับถึงธรรมะเลย เขาเอาแต่ฮู้เจ้าของ เอาแต่จิตแต่ใจเจ้าของ จั่งว่าสิเป็นบุญหน่อยวาสนาหน่อยแล้ว ญาติโยมคนคู่มื้อนี้ แล้วก็ส่วนหลายสิเป็นจั่งซั้น มันไปทางโลกบ่ได้ แล้วมันก็มาอาศัยวัดวาอาราม บางเทื่อก็เฮ็ดผิดอยู่ในวัดเด้บัดญาติโยม เมื่อเฮ็ดผิดอยู่ในวัด เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็มาหาตรวจ พอตรวจพ้อฉี่สีม่วง บัดว่าติดยาเสพติด บัดว่า ก็มาจับพระ เอาไปสึก บัดว่า ก็ว่าพระบ่ดี ศาสนาเสื่อมแล้ว วัดวาอารามนักบวชก็เพราะปานนั้นละ บัดว่า เอ้ย มันก็ลูก ญาติโยมทั้งหลายนั่นล่ะ เอามาบวช เอามาฝากครูบาอาจารย์ เอามาฝากหลวงพ่อ หลวงปู่ หลวงตา เจ้าอาวาส เอามาฝาก บอกทั้งดีมันก็บ่เอาแล้ว ญาติโยมเอ่ย ของคนมันเสียซะ แต่ว่าก็มีอยู่เด้ มีผู้ที่ได้อยู่ มีผู้ที่เฮ็ดได้ ประพฤติปฏิบัติได้อยู่ กลับตัวกลับใจ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตั้งใจเฮ็ดนำศีลนำธรรม ตั้งใจเฮ็ดนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็อยู่ไปก็ได้ ก็มีอยู่ แต่ว่าก็น้อยซะเหลือเกิน ส่วนหลายก็มีตั้งแต่ลำบาก เพราะว่าหยัง เพราะว่าความเจอความจำมันไปใช้ทางบ่ดีเบิดล่ะ สมองต่างๆ มันก็เสื่อมไปเบิดล่ะ บอกซ้ายไปขวา บอกขวาไปซ้าย บอกย่างตรงเซ ซ้ายเซขวา ไปเอามาก็ โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ นี่ล่ะคนบารมีมันน้อยคู่มื้อนี้ สงสัยมาเกิดตั้งแต่ไสบุนี่ ผุดจากนรกขุมใดบ่ขึ้นมาเกิดเป็นคน เกิดมาแล้วก็ได้อัตภาพร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ว่าจิตใจเขายังเป็นสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน ยังเป็นเปรตอสุรกายอยู่ สังเกตเบิ่ง บ่ได้ว่าให้ญาติโยม อาจารย์บ่ได้ว่าให้ อาจารย์บ่ได้ดูถูก อาจารย์บ่ได้ว่าให้ว่า โอ้ คือว่า ผู้นั้นเป็นสัตว์สาวาสิ่ง ผู้นั้นผู้นี้ เพราะว่าเฮาพิจารณาตามความเป็นจริงแล้ว ร่างกายดีๆ เด้ มีหู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ มีแขน มีขา อวัยวะน้อยใหญ่ มีครบเบิด บางคนมีฐานะครอบครัวที่ดี มีพ่อมีแม่ อุ้มชู สนับสนุน แต่ว่าใจกลับมีความโกรธ ความโลภ ความหลง มีตัณหาราคะ มีตั้งแต่ความบ่ดีอยู่ในจิตในใจ เห็นบ่ พากันไปเล่นอบายมุข ไปเสพยาเสพติด เป็นอันธพาล เห็นบ่ แนมตากันก็บ่ได้ มันโกรธ มันเคียด มันฆ่า มันแกงกัน เห็นบ่ โลภก็โลภ จนฆ่ากัน เห็นบ่ อาจารย์เห็นข่าวข่าวหนึ่ง หว่างสองสามมื้อหว่างหั่นนี่ พี่ฆ่าน้อง พี่ฆ่าน้อง พี่น้องคานตามมากัน ฆ่ากัน แย่งมูน แย่งมัง แย่งทรัพย์สมบัติกัน โอ้ย เห็นแล้วก็เกิดสลดสังเวชจิตใจ จะแม่นนำมาถึงความโลภ ความโลภก็ครอบงำนี่มาจากเปรตอสุรกายเด้อ ญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ เปรตนี่มีความโลภเป็นเจ้าเรือน ยึดมั่นถือมั่น ตระหนี่ขี้เหนียว มีความโลภ โลโภ ตายไปก็กลายเป็นเปรต สงสัยเกิดมาแต่เปรต พี่น้องก็บ่เว้น ต้องฆ่าต้องแกงกัน เพราะว่าหยัง เพราะว่าทรัพย์สมบัติ มันแบ่งบ่เท่ากัน มันคับแค้นใจ มันน้อยเนื้อต่ำใจ อันใดก็บ่จัก ขาดสติ ขาดความยับยั้งชั่งใจ จักสิว่าจั่งใด พ่อแม่ก็คงสิเสียใจ ถ้าพ่อแม่เพิ่นยัง เพิ่นก็สิจั่งใด ก็เห็นเด้ เห็นญาติเห็นโยม ผิดกัน บ่ถืกกัน โกรธกัน บางคนก็ถึงขึ้นโรงขึ้นศาล ฟ้องร้องกัน พี่น้องเด้ โยมพ่อโยมแม่ ญาติโยมทั้งหลาย พี่น้องคานตามกันมา พ่อแม่เดียวกัน แย่งทรัพย์สมบัติ แย่งมูนแย่งมัง เกิดเห็นใจพ่อใจแม่เด้อ เกิดเห็นใจบิดามารดา เกิดเห็นแน่ บุคคลคุยกันได้ก็คุยกัน อย่าสิเอาอัตตาตัวตน อย่าสิเอาตั้งแต่ตัวกูของกู อย่าสิเอาตั้งแต่ความโลภแน่ ญาติโยมเอ่ย ใจเขาใจเรา ใจเพิ่นใจโตเนาะ เฮาก็ฮู้จัก พุทธศาสนาเฮาสอนเมตตา กรุณา มุทิตา ญาติโยม ให้สงสารกัน ให้มีความปรารถนาดีต่อกัน ให้แบ่งไปตามธรรมก็บ่ได้บ่ เป็นจั่งใดเหรอ ผู้ได้หลายก็อยากได้หลายๆ บ่ ผู้ได้น้อยก็อยากได้หลายๆ บ่ มันคือจั่งบ่เกิ่งกัน มันคือจั่งบ่พอดีกันบ่เหรอ รู้จั่งใดก็บ่จักแล้ว มันก็ผิดกัน พาลกัน หน้าใกล้กัน เป็นพี่เป็นน้องกัน ก็ผิดกันก็มีคือกัน เพราะว่าหยัง เพราะว่าความโลภลักษณะจั่งซั้น กายเป็นมนุษย์ ใจเป็นเปรตเด้อ ญาติโยมเด้อ กายเป็นคน กายเป็นมนุษย์นะ มีแขนมีขา อวัยวะน้อยใหญ่ บางคนก็หน้าตาดีดี ผิวพรรณผ่องใส เขียนคิ้วเขียนตา ผิวขาว ดูแล้วก็สวยก็หล่อ แต่ว่าใจกลับมีความโลภเข้าครอบงำ เพราะว่าเปรตมันครองใจ เปรตอยากได้ อยากมี อยากเป็นเปรต ที่อยากโลภเอาของคนอื่น ถึงขั้นประหัตประหาร ฆ่าแกงคนอื่น อาจารย์เห็นคลิปคลิปหนึ่ง เห็นครอบครัวหนึ่งตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะ พี่น้องฆ่ากัน ตีกัน แย่งของกัน ทำร้ายกัน บ่ถืกกัน ถึงขนาดฆ่า กัน แม่ก็ โอ้ย เทิงไห้ เทิงฮ้อง เทิงจ่ม เบิดทรมาน แม่ก็เฒ่าละ 70 ปี 80 ปี เห็นลูกบ่ถืกกัน เห็นลูกทำร้ายกัน แม่ก็ไห้ติล่ะ เอาหยังเลี้ยง แม่เอาข้าวเลี้ยง ลาวว่า บ่คิดเห็นหัวอกหัวใจแม่พอดี บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ลูกเขาละหาเงินหาทอง มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต มีความสุข ความอบอุ่นในครอบครัว จักอยากได้ อยากมี อยากเป็น ลูกบ้านอื่นเมืองอื่นเขาคือดีแท้ บัดลูกกูฆ่ากัน แกงกัน ตีกัน สิกูจั่งใด กูคือทุกข์คือยากแท้ โอ้ย ลาวปากออกมาจั่งซี้เด้ ญาติโยม อาจารย์ได้ยินแล้ว โอ้ย สลดหดหู่ สลดสังเวชใจ จักสิว่าจั่งใด ในที่สุดแล้วก็บุญกรรมนำแต่งล่ะ อาจารย์พิจารณาเบิ่งแล้ว กรรม เกิดขึ้นมาป้องนี่ จากเช่นญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายนี่ มีลูกนี่ เอา มีครอบมีครัว มีสามีภรรยานี่ ได้ลูกออกมาผู้หนึ่ง ป๊อกออกมานี่ ตกออกมาจากท้อง ป๊อกออกมานี่ สิฮู้จั่งใดว่ามันสิเป็นคุณหรือเป็นโทษ ลูกผู้นั้น ลางเทื่อมันก็เป็นโทษ เห็นบ่ คือยายลาวว่า ลูกกูละฆ่าแกงกัน ตีกัน ฆ่ากัน แย่งทรัพย์สมบัติ แย่งมูนแย่งมังกัน ลูกคนอื่นแล้วก็ถืกกัน ฮักแฮงแพงกัน ลูกกูแล้วเป็นหยังคือมาฆ่าแกงกัน มันสิเป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ากรรมเขา เขามาโดยกรรม เขามาโดยบุญกรรมนำแต่งเขาคือกัน เฮาก็มีกรรมของเฮา เฮาก็มีกรรมของเฮา เฮามีบุญของเฮาคือกัน ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ลูกมันมาเกิดนำเฮา มันก็มีกรรมคือกัน มีกรรม มีบุญ มีกรรมนำแต่งมันมาคือกัน แต่ว่าส่วนหลาย มันมีบุญหลายอยู่ดอก คนมาเกิดเป็นมนุษย์ สัตว์ทุกจิต ทุกดวงจิตดวงใจ ทุกชีวิตมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มีบุญมามากพอสมควร จั่งได้อัตภาพมนุษย์ แต่ว่ามาหลงญาติโยม มาหลงโลกโลกา หลงทรัพย์สมบัติ หลงความสวยความงาม หลงหาวัตถุสิ่งของ ก็เลยกลายเป็นความโลภ ความอิจฉา พยาบาท อะหยังต่างๆ มันเกิดขึ้น จะว่า โอ้ย เห็นแล้วก็ ศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศ มันเข้ามาฮอดพระเจ้าพระสงฆ์พุ้นเด้ ญาติโยม อบายมุขทั้งหลาย ยาเสพติดทั้งหลาย เงินคำกำแก้ว ความเจริญรุ่งเรืองทั้งวัตถุทั้งโลก เข้ามาฮอดพระภิกษุนักบวช เพราะว่าหยัง เฮ็ดจั่งใดล่ะ กฐินได้เงินเท่าใดล่ะ สร้างโบสถ์สร้างศาลาเบิดจักล้านล่ะ 10 ล้าน 20 ล้านล่ะ เพิ่นว่า จั่งสิว่าจั่งใด มันเป็นเองสังคม บริบทสังคม วัตถุนิยม คันว่าเป็นพระ เป็นพระอาจารย์ สิก็ต้องมีรถ บัดว่า เอ้า บ่มีรถก็ยากลำบาก สิไปหั้นมานี่ก็ยากลำบาก เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เป็นภาระ เป็นภาระเบิด เป็นของยึดเหนี่ยวจิตใจเบิด แต่ว่าถ้าปฏิบัติได้ ถ้าปฏิบัติพิจารณามีสติ เฮาอย่าเอาสิ่งเหล่านั้นเป็นภาระ ญาติโยม เฮาก็เฮ็ดไป ทำไป อยู่ไป สร้างประโยชน์ไป อย่าว่าเป็นภาระ เอาเป็นของใช้ซะ ใช้อำนวยความสะดวก ใช้บรรเทาทุกข์บำรุงสุข เป็นปัจจัยสี่ เป็นปัจจัยห้า ที่เฮาว่ากันก็ดี เป็นโทรศัพท์ เป็นรถลา เป็นเสนาสนะ วัดวาอาราม ที่อยู่ที่อาศัย เฮาก็ถือว่าเป็นปัจจัยอำนวยความสะดวก บรรเทาบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อให้เฮาบ่ได้ทุกข์มากจนเกินไป คือจั่งเสื้อผ้าหน้าแพรนี่แหละ ถ้าบ่มีใส่มันก็ทุกข์แหละเนาะ มันร้อน มันหนาว มันถืกยุงถืกแมลงกัด มันอุจาดตา เป็นที่บ่สวยบ่งาม ไผมองเห็นก็บ่เป็นตาเบิ่ง แต่ว่าถ้าผ้าถ้าแพรใส่ก็เพราะว่าหยัง เพราะว่าปิดบังอัตภาพ ความเขินอายร่างกายที่มันบ่สวยบ่งาม เปลี่ยนธรรมดา มีความสะอาดสะอ้านเป็นธรรมดา บ่ได้ไปแต่งเอาความเลิศหรูอลังการ แต่งแข่งผู้นั้นแข่งผู้นี้ ไปสร้างอัตตาตัวตน มานะทิฏฐิใส่จิตใส่ใจเจ้าของ ใส่เพราะว่าปิดบังอาย เพราะว่าบังอายซื่อๆ ถ้าเป็นอาหารคือกัน กินก็พอเฉพาะอิ่ม มีหยังพอกินได้ที่มันบ่เบียดเบียนสัตว์อื่นคนอื่น หาอยู่หากิน เฮาก็กินเฉพาะอิ่ม คือจั่งพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ญาติโยมใส่บาตรหยังมาก็ฉันอันนั้นเด้ ญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ คือจั่งพระครูบาอาจารย์สายปฏิบัติ สายวัดป่า บางเทื่อเพิ่นก็เคร่งฉันเทื่อเดียว ฉันอาสนะเดียว ฉันในบาตร มีหยังก็ลงในบาตรเบิด เพิ่นคิดว่าฉันไปถ้วยสองถ้วยสามถ้วยมันยาก มันยังไปแย่งความแซ่บ ความอยากซดน้ำร้อน อยากซดน้ำหวาน อยากซดน้ำเค็ม อยากซดน้ำนัวน้ำหยังอยู่ มันยังเป็นกิเลสอยู่ เพิ่นว่า เพิ่นบ่เอา เพิ่นสิฉันเอาลงในบาตร ฉันลงไปในท้อง มันก็ไปสมกันคือเก่าหั่นละ เพิ่นว่า โอ้ย คิดไปคิดมาก็แม่นเด้ แต่ว่าตัณหาเนาะ ตัณหาทางลิ้น ตัณหาทางความอยาก กาม เขาเอิ้นว่ากามตัณหา กามมาตัณหา กามทั้งปากทั้งลิ้นนั่นละ มันอยากกินแซ่บกินนัว อยากกินหวานกินเค็ม เห็นบ่ ลางคนก็มักหวาน ลางคนก็มักเค็ม มันเป็นกาม มันเป็นกามทั้งรับประทาน เป็นกามทั้งลิ้นทั้งปากหั่นละ ลักษณะมัน ตามันสิเข้าได้ทั้ง มันเข้าไป มันก็เข้าไปสู่ใจหั่นละ เสพ มีความเสพสิ่งที่เจ้าของมัก คืออร่อย ผู้ใดมักหวานก็ใส่หวาน ผู้ใดมักเค็มก็ใส่เค็ม ผู้ใดมักเปรี้ยว มักส้ม มักเผ็ดก็นั่นละ คือกาม กามทั้งลิ้น ตาคือกัน โยมพ่อโยมแม่ ผู้ใดมักสวยมักงามก็แนมตา ผู้ใดมักนั่นมักนี่ก็แนมเสพกาม อาศัยกามเสพเป็นเครื่องอยู่ ทั้งหูคือกัน มักฟังเพลงฟังลำ มักฟังสิ่งที่ม่วนๆ ฟังก็อาศัยกามเสพ เป็นตัณหา เป็นกามตัณหา ญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ ลักษณะเฮาต้องอาศัยการเสพ แต่ว่าเพียงแค่เฮาให้ฮู้เท่าทันมันก็พอ บ่ให้มันผิดศีลผิดธรรมก็พอ บ่แม่นว่าเฮาสิปิดเป้า เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันมี สิบ่เสพก็บ่ได้ มันมีเฮาก็ฮู้ ฮู้ว่าแต่เสียงเพราะก็ฮู้ว่าเพราะ บ่เฮ็ดผิดศีลผิดธรรมก็พอแล้ว บ่เฮ็ด ศีล 5 ก็คือศีล 5 ศีล 8 ก็คือศีล 8 ศีล 227 ก็คือ 227 เฮ็ดไปทำไปประพฤติปฏิบัติไปซ้ำ อายุผ่านไปผ่านไป มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเฮาก็ได้ทำสะสมบุญญาบารมี ทำคุณงามความดีกันต่อไปเรื่อยๆ จนชีวิตสิเบิดมื้อสุดท้าย ชีวิตคนเฮามันบ่ได้ยืนยาวอีหยังเด้ ญาติโยมมาพิจารณาเบิ่ง อย่างเช่นพระอาจารย์นี่ อายุ 40 ปี มันก็บ่กี่หมื่นมื้อเท่านั้นเด้ ถ้าคิดเป็นมื้อเนาะ คิดเป็นมื้อนี่ มันประมาณหมื่นเท่านั้นเด้ ถ้า 100 ปี เอาอายุขัย 100 ปี ปีหนึ่งมันมี 365 วัน 66 วันก็แล้วแต่ 10 ปีก็ 3,000 กว่าวัน 100 ปีก็ 30,000 กว่ามื้อ นี่มันสิเดินทางมาครึ่งหนึ่งล่ะ มันก็สิประมาณหมื่นกว่ามื้อหั่นละ ญาติโยมคือกัน หลายท่านหลายคนก็สิหมื่นกว่ามื้อ บางคนก็ 20,000 มื้อ บางคนก็ใกล้สิ 30,000 มื้อแล้ว แต่ว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมันไวไว ญาติโยมทั้งหลาย เฮาสังเกตเบิ่ง เป็นหยังยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ คราวเดียวเที่ยงละ เอ้า คราวเดียวบ่าย คราวเดียวค่ำ คราวเดียวดึก คราวเดียวแจ้ง ผ่านไป ผ่านไป สมพอเขาเอิ้นว่ายุคโลกาภิวัตน์ ความรวดเร็ว สังเกตเบิ่ง การสิเดินทางไปหั้นมานี่ รู้สึกว่าความรวดเร็วก็เข้ามาเด้ ขี่เครื่องบินก็จวดเดียว บ่ ไปกรุงเทพฯ อย่างเช่นอาจารย์อยู่อุบลราชธานีนี่ ถ้าไปขึ้นเครื่องไปกรุงเทพฯ บ่พอชั่วโมง ถ้าอาจารย์อยู่อำเภอน้ำยืนนี่ ห่างจากอุบล 90 กิโลนี่ เดินทางไปอุบลบ่พอ 2 ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงนิดๆ นะ ก็ฮอด 60 กิโล แล่นเร็ว ถ้าบ่มีแล่นเร็วๆ แน่ก็ชั่วโมงเดียว เผลอๆ บ่ถึงชั่วโมงซ้ำ 90 กิโล แล่น คราวเดียว ย้อนอดีตไปตั้งแต่ 30 ปี 30 ปีกว่าปีก่อน การสิไปหยังแต่ละเทื่อนี่ คือจั่งไปกรุงเทพฯ นี่ก็ใช้เวลาคือจั่งมันโดนแฮงหั้นนะ อาจารย์ไปเมืองนี่จนได้กินข้าวเที่ยง รถก็ช้า หรือจั่งใดละ ทางก็บ่ดี มันก็เลยเป็นสิช้าๆ สมัยปัจจุบันนี่ทางก็ดี รถก็ รถก็ใหม่ ขี่ก็เร็ว แล่นเป็นร้อย ร้อยกว่า มันก็เลยเป็นโลกาภิวัตน์ มื้อหนึ่งมันก็คือเร็ว ตื่นขึ้นบ่ทันพอเท่าใดก็โมงหนึ่ง 2 โมง 4 โมง 5 โมง เที่ยงละ เอาไปเอามา ค่ำละ เอา คราวเดียว เอาไปเอามา มันสิประมาทได้บ่ โยมพ่อโยมแม่ มื้อหนึ่งมันไวปานใด ชีวิตหนึ่งของเฮานี่ มันบ่กี่มื้อเด้นี่ บางคนนี่ อายุ 60 ปี 70 ปีนี่ เหลือเวลาบ่พอ 5,000 มื้อซ้ำเด้ ปีหนึ่งก็ 300 กว่ามื้อ 10 ปีก็ 3,000 กว่ามื้อ บางคนบ่พอฮอด 3,000 กว่ามื้อซ้ำ บางคนนี่ 70 80 ปีนี่ มันสิเหลือได้พออาทิตย์สองอาทิตย์ บ่ได้แช่ง บ่ได้ว่าให้เด้ นั่นล่ะ คือพิจารณาให้มันปลงธรรมสังเวช บ่ให้มันประมาท บ่ให้มันเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรม บ่ให้มันโลภโภจนเกินไป เอาแต่พออยู่พอกิน พอมีพอได้ ถ้าเหลือหั้นก็แบ่งให้กินให้ทานไปบ้าง เก็บกำไว้บัดยามเจ็บยามป่วย พอได้บ่ทุกข์แฮง บ่แม่นว่าหาได้บ่เก็บเด้ โยมพ่อโยมแม่นี่ก็ทุกข์อยู่เด้ บ่คือพระปานใดเด้ โยมก็ได้ เป็นครูบาอาจารย์แม่นอยู่เด้ เป็นพระเป็นเจ้าเป็นสงฆ์ ถ้าเป็นหยังมาก็มีแต่คนอยากได้บุญ รักษาภิกษุอาพาธก็ได้บุญ บัดว่าถ้าพระมรณภาพ ไปทำบุญนำพระองค์นั้นองค์นี้ ก็เพิ่นมรณภาพ ก็เป็นตาได้บุญหลาย แต่ว่าโยมต้องซ่อยเหลือเจ้าของเด้อบาด ถ้าเป็นหยังมานี่ ไปหาหมอนี่ ไผสิทำบุญนำเฮา บ่มีเด้ แม่นบ่ ไปหยิบไปยืมเขาบ่อยากให้ซ้ำ ถ้าหาได้ก็เก็บไว้นำ เพื่อปัวเจ้าของ รักษาเจ้าของ เพื่อบรรเทาทุกข์ เพื่อบ่ อัตคัดเกินไป เวลานั้น เวลาเป็นหยังมาต้องจากโลกนี้ไป ก็สิได้มีเงินมีคำ พอได้ให้ลูกให้หลานบ่ลำบาก ในการจัดการจัดงาน ในการส่งเฮาสู่สวรรค์ชั้นฟ้านั่นละ ลักษณะของมัน เฮาบ่มีหยังหลายดอก บ่ต้องไปไว้เป็นร้อยล้าน 10 ล้านปานนั้นดอก เอาแต่ส่ำหนึ่งของเฮานี่ล่ะ พอได้อยู่ได้กิน พอได้มีใช้มีสอย อยากหยังก็พอได้กิน เป็นกำไรเก็บไว้บ้าง ทำบุญบ้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำบุญเพราะว่าหยัง เพราะว่าจิตใจเฮามันเกิดความตระหนี่ มันทุกข์ ถ้ามันตระหนี่ ถ้าเฮาบ่เอื้อเฟื้อออกไป ถ้าบ่ให้ออกไป มันทุกข์แต่ได้ความตระหนี่นั่น ความเสียดาย ความตระหนี่ ความปรุงแต่งฝูงต่างๆ นั่นละ ยึดมั่นถือมั่นนั่นละ มันทุกข์แต่ได้โยมพ่อโยมแม่ จิตใจมันบ่โปร่งใส ความโลภครอบงำ ตระหนี่ครอบงำ ยึดมั่นถือมั่น มันครองจิตครองใจ มันทุกข์ มันทุกข์ตัว ลักษณะมันเป็นจั่งซั้น จั่งไว้พากันเข้าใจ ญาติโยมทั้งหลาย พากันเข้าใจเนาะ พากันอย่าสิพากันประมาท อย่าพากันเพลิดเพลินมากจนเกินไป เฮ็ดหยังก็พากันให้มีสติสตัง สร้างหน้า ทำบุญทำจิตทำใจให้มันดีๆ เห็นบ่ คือจั่งวันพระเพิ่นบอก ละบาปบำเพ็ญบุญ ทำจิตใจให้ขาวรอบ ละบาปบำเพ็ญบุญเด้ เพิ่นว่า ละบาปซื่อๆ มันก็บ่ได้ ต้องสร้างความดีไว้นำ บ่เฮ็ดบาป ลางเทื่อเฮาก็บ่ได้กำไรคือกัน เฮาก็อยู่ทนคือกัน บางเทื่อเฮาเฮ็ดบาป เฮาไปขาดทุนซ้ำแหม กำไรบ่มี จั่งซั้นล่ะ เฮาก็อย่าประมาท อย่า นอนหลับทับสิทธิ์ วันเวลาล่วงไป ล่วงไป อายุเฮาผ่านไป ผ่านไป วันเวลาผ่านไป เวลานั่นล่ะก็กลืนกินชีวิตเฮาไปนำ จักมื้อใดเฮาสิจากมันไปเด้ สิ่งที่เฮาว่าเป็นของเฮา คนที่เฮารัก ร่างกายก็ดี ที่ว่าของเฮาสวยๆ งามๆ นี่ ผิวพรรณดีสวยงามนี่ จักมื้อใดสิคืนธรรมชาติเขาไป จักมื้อใดเขาสิเอาเฮาคืนไป จักมื้อใดลมหายใจเข้ามันสิบ่ออก ลมหายใจออกมันสิบ่เข้า จักมื้อใดมันสิเล่นงานเฮา จักมื้อใดเฮาสิได้ยินข่าวว่าเฮาป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ จักมื้อใดเขาสิหามเฮาเข้าโรงพยาบาล จักมื้อใดเฮาสิเอาสายนั้นมาแหย่หูดังเฮา จักมื้อใดเขาสิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับชีวิตจิตใจเฮา จักมื้อใดเขาสิมาเฮ็ดกับร่างกายเฮาที่เฮาว่างามว่าสวย ที่เฮาฮักแฮงแพงอันหลายนี่ ถ้าฮอดเขา ฮอดมือหมอแล้ว เฮาก็ไปต้านทานเขาบ่ได้ เขาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เขาอยากเจาะคอเขาก็เจาะ เขาอยากเจาะหูดังเขาก็เจาะ เขาอยากเจาะไส้เขาก็เจาะ หลายคนอาจารย์เห็นเป็นญาติเป็นโยมที่มักคุ้นเคยกัน เวลาเจ็บป่วยนอนล้มหมอนนอนเสื่อไปโรงพยาบาล เขามาเจาะเอาเลือดมื้อละ 10 เทื่อก็บ่คำ พระอาจารย์เอ้ย จะแม่นสร้างบาปสร้างกรรมหยังมาหลายแท้ เราว่า สุดก่อน ตั้งแต่ชาติก่อน สมัยก่อนนี่ พากันไปเอาเลือดเอาเนื้อชีวิตหยังไว้บุนี่ เขาคือมาเจาะเลือดดูแท้บุนี่ เขามา แล้วก็มาแทงเอาเลือดไป แล้วก็มาแทงเอาเลือดไป จักไปเฮ็ดหยังมา บางคนก็เจ็บแข้งปวดขา บางคนก็ขาหักขาหัน บางเทื่อไปหักขากบหลายบ่จัก หักขากบขาเขียด ไปหาฆ่าสัตว์สาวาสิ่งหลาย ไปทำลายชีวิต ไปเบียดเบียนชีวิตอื่นหลาย ชาตินี้ อัตภาพนี่เขาก็เลยมาเอาคืน เจ้ากรรมนายเวร สัตว์สาวาสิ่งที่จองเวรจองกรรม เห็นบ่ มาเอาเลือดไป จักหน่อยก็มาเอาเลือดไป อยู่ดีๆ ก็ โอ้ย มันต่างกันอยู่เลย โยมพ่อโยมแม่ คันสิว่าบ่เชื่อบุญเชื่อบาป คนอื่นเขาบ่เป็นหยัง เบิดปีเบิดชาตินะ ขาก็บ่เจ็บ โรงปะหมอก็บ่ได้ไปพ้อจักเทื่อ ร่างกายแข็งแรง กินแซ่บนอนหลับ เขาสร้างบุญมาดี บ่ได้ทำปาณาติบาต บ่ได้ไปลักของไผ บ่ได้ไปประพฤติในกาม บ่ได้ไปเฮ็ดผิดศีลผิดธรรม อัตภาพของเขาก็เลยปรุงแต่งมาดี โลกใบนี้ มาอยู่ในชาตินี้ อัตภาพนี้เขาบ่เจ็บบ่ป่วย บ่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เจ็บก็เจ็บธรรมดา ปวดหัวมัวเกล้า ตามสภาพอากาศไป ซื่อๆ บ่ได้ถึงขั้นเป็นโรคร้าย บ่ได้ถึงขั้นขาหักขาหัน บ่ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อทรมาน บางคนเห็น อาจารย์เห็นไปโรงพยาบาล หรือว่าเห็นญาติพี่น้อง หรือญาติโยมคนฮู้จักก็ดี ในเมื่อมื้อล้มหมอนนอนเสื่อลง ฮ้องฮ้ออยู่ โอ้ยโอ้ยอยู่ ยามใดข้าน้อยสิตายน้อ ยามใดข้าน้อยสิไปน้อ คือมาเอาข้าน้อยแท้ ข้าน้อยคือทุกข์ คือลำบาก คือยากแท้ กินก็บ่ได้ นอนก็บ่ได้ มันเจ็บ มันปวด มันทรมาน จะแม่นข้าน้อยอยากจากไป จะแม่นข้าน้อยอยากไป อยากอยู่เถาะ มันทรมาน จักไปสร้างบาปสร้างกรรมหยังไว้ มันคือมาเอาคืนคักแท้ บางคนก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ นอนทรมานอยู่ สิตายก็บ่ไป เขาสิมาเอาไปก็บ่มาเอาไป เขาสิให้อยู่ก็บ่ให้อยู่ เขาสิเอาไปก็บ่มาเอาไป เขาให้นอนเจ็บนอนปวด นอนท้องไข่อึ้งเลิงอยู่ บางคนนอนเจ็บนอนปวด ลางเทื่อเขาก็มาเจาะเอาแต่เลือด ลางเทื่อเขาก็มาปาดเอาเนื้อไปตรวจ เพิ่นว่า เทื่อเขาเอามาเฮ็ดเอานั่นเอา นอนเห็นแต่คนเจ็บคนป่วย คน ทรมานเจ้าของอยู่ ว่าซั่นนี่ จักสิว่าจั่งใด จักแม่นบุญ จักแม่นกรรมอีหยัง มันบ่แม่นบุญดอก มันเป็นบาปเป็นกรรมอีหยังก็บ่จัก เฮาก็บ่ปรารถนาดอก โยมพ่อโยมแม่ อาจารย์ก็บ่ปรารถนา มื้อสุดท้ายก็คือให้นอนหลับไปเลย หมอยๆ ไปเลย เบิดแฮงไปซื่อๆ นี่ บ่ต้องไปทรมาน มันก็เป็นไปบ่ได้ จักมันสิทรงอัตภาพอีหยังไว้ก่อน จักสิให้เฮานอนทรมานอยู่จักเดือนจักปีก็บ่จัก จักสิมาเจาะใส่เฮาแหน่ เฮาก็บ่จัก ถ้าเฮาเบิดการยับยั้งชั่งใจ ล้มหมอนนอนเสื่อลง แล้วเฮาสิไปบอกก็บ่ได้ เขาเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ต้องยอม มันเป็นลักษณะจั่งซั้น จั่งว่าผู้เฒ่าควรสำนึกสำเหนียก ควรพิจารณาเด้อ ญาติโยมผู้ที่มีอายุหลายๆ เจ็บไข้ได้ป่วย สามมื้อดี สี่มื้อไข้ อันใดพอลดพอละก็ลดก็ละ หันมาสร้างอริยทรัพย์ ศรัทธามีแล้วบ่ สร้างให้ศรัทธามีเด้อ ศีลมีแล้วบ่ ให้ศีลมันบริสุทธิ์เด้อ ปานประพฤติปฏิบัติภาวนาต่างๆ ความเกรงกลัวต่อบาป ละอายต่อบาปมีบ่ เฮ็ดให้มันมีขึ้นในจิตในใจเด้อ ความรู้ในการปลงการวางมีแล้วบ่ เฮ็ดให้มันมีหลาย ๆ ปัญญาทางธรรม ปัญญารู้เท่าทันความเป็นจริง เฒ่าก็เฒ่า แก่ก็แก่ เจ็บก็เจ็บ สิไปไสก็ยอม สิสร้างน้ำทำบุญ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซ่อยเหลือตามสติ ตามกำลังปัญญา ประพฤติปฏิบัติธรรม ละจิตใจให้สะอาดสว่างสงบ ให้มีความบรมสุข เข้าใจในธรรม น้อมลงในศีลในธรรมให้มันได้ เฮาก็สิได้มีจิตใจที่อาจหาญ ญาติโยม เพราะว่าหยัง เฮาตั้งท่า ความดีที่ว่าพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่าดี เฮาก็เฮ็ดมาเต็มที่ เพิ่นว่าให้ทาน เฮาก็ทานมาทั้งชีวิต มีน้อยมีหลายบ่ว่า เฮาก็มีให้แบ่งปันออกไป ใส่บาตรทุกมื้อ เหลือๆ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บ่โกรธ บ่โลภ บ่อิจฉาริษยาผู้ใด เฮาก็เฮ็ดของเฮาไป ทำจิตใจให้สงบ เฮาก็เฮ็ดอยู่ พยายามอยู่ เวลาก่อนหลับก่อนนอนก็ทำสมาธิ 5 นาที 10 นาที ตื่นขึ้นก็ไหว้พระสวดมนต์ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยทุกมื้อทุกเว็นอยู่ เฮาก็เฮ็ดของเฮาอยู่ อันใดที่มันพอซ่อยได้ เฮาก็ซ่อย อันใดพอทำได้ เฮาก็ทำอยู่ เฮาก็เฮ็ดไว้ดีแล้ว โยมพ่อโยมแม่ เฮ็ดไว้ดีเต็มพร้อมแล้ว จิตใจของเฮามันก็อาจหาญ คันมันสิจากโลกนี้ไป เฮาก็เตรียมโตสิไปแล้ว เพราะว่าหยัง เฮาฮู้อยู่ เฮาเฮ็ดเต็มที่แล้ว เฮาก็เบิ่งพู้นแหล้ว เบิ่ง บางคนก็หลุดไปเลยแหละ โยมพ่อโยมแม่ บางคนก็ต้องไปเสวยสุขอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าซะก่อน แล้วก็ไคกว่าจากโลกนี้ไป แล้วก็ม้อยลงไปนรกอยู่เด้ ไปเป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก ก็บ่อย เป็นตาทุกข์ เป็นตาลำบากโพโล โยมพ่อโยมแม่ เคยได้ยินคำว่าไฟนรกบ่ อยู่เป็น 10 โยชน์ 100 โยชน์ ก็ยังฮ้อนอยู่ ฮ้อนก็บ่แม่นฮ้อนธรรมดาเด้ เขาว่าเผาโลกได้ทั้งโลกพู้นเด้ เฮาฮ้อนแดด เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานฮ้อนแดดนี่ เจอแสงแดดหรือว่าอากาศฮ้อนในเมืองไทย เฮายังจ่มว่าซั่น หงุดหงิดวุ่นวาย แมงวีแมงวัน ตอมยุง อิหยังต่างๆ มากวนเฮา มันฮ้อน มันเหือ มันทุกข์ มันยาก ดำนา ขุดมัน หรือว่าเป็นคนทำงาน ทำการตากแดดตากนา เฮาก็ว่าเฮาทุกข์ เฮาฮ้อน เฮาลำบาก เฮาเกิดมาคือทุกข์แท้ ลำบากแท้ ตกนรกสิส่ำใด ญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ ตกนรกสิส่ำใด มันสิฮ้อนส่ำใด ก็ลองคิดเบิ่ง เป็นคน เป็นมนุษย์ เฮาก็ยังมีพัดลมเด้ พอได้เปิดเย็นจ่อยๆ อยู่เด้เนาะ ฮ้อนมาแฮงๆ ก็ได้ นรกเขาบ่ว่านำเด้ เขาบ่เปิดพัดลมให้เด้ ก็ฮ้อนก็ตาย ตายแล้วเกิดใหม่ ตายแล้วก็ฮ้อนอีก เกิดมาก็ฮ้อนอีก ฮ้อนจนตาย ตายแล้วก็เกิดใหม่ เกิดใซ้กรรมจนมันเบิดเวรเบิดกรรมพู้นล่ะ จนมันเบิดกรรมพู้นล่ะ เคยหิวอยู่บ่ โยมพ่อโยมแม่ เคยหิวบ่ บ่ได้กินข้าวเช้า บ่ได้กินข้าวเที่ยง บ่ได้กินข้าวมื้อหนึ่งสองมื้อ หิวคือจั่งไส้สิขาดนี่ แฮงก็บ่มี เมื่อยม้อย คิดเฮ็ดหยังก็แซ่บไปเบิด มันหิว มันหอด มันอยาก คันหิว เคยหิวบ่ เป็นมนุษย์ก็ยังไคเด้ หิวก็ยังหากินได้ หากินข้าวกินน้ำ พอได้อิ่มหนำสำราญ พอได้มีความสุขขึ้นมา แต่ว่าตายไปเป็นเปรต มันบ่ได้กินได้บาดนี้ หิวก็หิวอยู่เป็นปีเป็นชาติ บัดนี้หิวจนตาย ตายแล้วก็เกิดใหม่ ใซ้กรรมใหม่ เป็นเปรตใหม่ ก็หิวใหม่ หิวจนตาย เอาจั่งใดล่ะบาดนี้ เอา อาจารย์เอาไสมาเว้า อาจารย์มาเว้าให้โยมย้าน เว้าให้ผู้อื่นย้าน เอา เว้าให้ย้านมันดี มันสิได้สร้างคุณงามความดี รักษาศีล รักษาธรรม ประพฤติปฏิบัติ มันยังดีอยู่เด้ ในเมื่อเวลาเฮาจากโลกนี้ไป มันตกนรกเป็นเปรต อสุรกาย สัตว์นรกอีหลี เฮาแก้โตบ่ได้เด้ โอ้ย ฮู้จั่งซี้ เซื่อครูบาอาจารย์ เซื่อพุทธเจ้ายังไค สร้างน้ำทำบุญไว้หลายยังไค เวลาจากโลกมนุษย์มา มันก็สิได้ไปเสวยสุขเทิงสวรรค์ สิบ่ได้มารับโทษรับทัณฑ์อยู่นรก ให้ผู้ข้าขอโอกาสไปเกิดใหม่แหน่ เขาบ่ให้เด้ โยมพ่อโยมแม่ญาติโยม เขาบ่ให้เด้ เขามีตั้งแต่ว่าให้ใซ้กรรมมันเบิดจั่งไป สิไปไสก็ไป ใซ้กรรมซะก่อน ส่ำกันกับคนติดคุกติดตารางนั่นแหละ ไปฆ่าคนมา ฆ่าคน ตอนฆ่านั่นก็ใซ้ความโกรธ ก็บ่มีสติสตัง แล้วก็ไปทำร้าย ไปฆ่า ประหัตประหารคนอื่น ในเมื่อตำรวจจับแล้วก็ต้องทำใจ ยอมรับกรรมติล่ะ เขาเอาติดจักปีก็ต้องติด 10 ปี 20 ปีก็ต้องอยู่ เขาสิว่าปล่อย เอา ให้โอกาสเทื่อหนึ่ง ปล่อยขึ้นไปใช้ชีวิตใหม่ อย่าเฮ็ดผิดคือเก่าเด้อ เขาบ่ว่าจั่งซั้นเด้ เขาให้รับกรรมซะก่อน คือกันกับตกนรก เป็นเปรตอสุรกาย เขารับกรรมซะก่อนนะ เบิดวิบากกรรมก็จั่งไปเกิดใหม่ เฮาสิโอ้อาวมาหยังดอก คำที่อาจารย์ว่า ในเมื่อมันเป็นจริง มันประจักษ์จริงแล้ว เฮาสิแก้โตบ่ได้ ถอยกลับหลังมาบ่ได้ ดูสู่ดี เฮาเฮ็ดดี ทำดี ประพฤติปฏิบัติดี ทำบุญทำทานดีกว่า มีบ่มีเฮาก็ได้เฮ็ดดีแล้วบัดนี้ ถ้ามันมีอีหลีเฮาก็ โอ้ย ไคตัว เกือบบ่เฮ็ดนำตัว เฮาสิอุทานขึ้นในจิตในใจพู้นเด้เนาะ ฮู้แนวนี้ โอ้ย ดีตัวนี่ เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่ แต่ว่าก็เฮ็ดบุญอยู่บ่เซา ประพฤติปฏิบัติ รักษาศีล บ่เบียดเบียนตนเองคนอื่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่ เบิดทั้งชีวิต เกือบบ่เฮ็ดตัวนี่ จากโลกนี้ไปก็ตึ้งไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า บางคน ปฏิบัติเข้าใจ มีสัญญา มีสติ มีปัญญา มีบุญบารมี พ้นเป็นนิพพานไปเลยก็มี ลักษณะมันสิเป็นจังซั่น จะว่าให้พากันเข้าจิตเข้าใจ มื้อนี้อาจารย์ก็มาเว้าศีล เว้าธรรม เว้าธรรมะสู่ญาติโยมให้ได้ยินได้ฟังกันเนาะ มันเป็นวันพระนำ มื้อหั้นก็พาหมู่สวดมนต์ทำวัตร พาญาติพาโยมมาพากันทำวัตรเย็นแล้ว ก็เลยได้มานั่งคุยจากับ ญาติโยมออนไลน์ที่บ่มีเวลาไปวัด หรือจั่งใดล่ะ ที่ฟังอาจารย์นี่คือสิบ่มีเวลาไปวัดเนาะ หรือจั่งใด อยู่เฮือนบ่หือ บ่ได้ไปจำศีลจำธรรมบ่ บ่ได้ไปวัดไปวาทางใดบ่หือ คนใดฟังอาจารย์อยู่ก็พิมพ์เข้ามาถามอาจารย์ได้เด้อ พิมพ์เข้ามาถาม พิมพ์เข้ามาพูดมาคุยกัน อยากสอบถามอันใด อยากพูดคุยอันใดก็ให้พากัน พิมพ์เข้ามาสอบถามพระอาจารย์ได้ สิได้มีคำเว้าคำสนทนากันต่อไป คนใดอยู่แน่ เอ้า รับชมรับฟังกันอยู่จังหวัดใดแน่ พิมพ์เข้ามาทักทายกันเข้ามาได้ อาจารย์กับเว้าธรรมะก็ลักษณะจั่งซี้ล่ะ เป็นให้การให้กำลังใจ เป็นการเตือนสติ เป็นการ พูดในสิ่งที่มันเป็นความจริง เป็นอัตเป็นธรรมก็ว่าได้ คืออาจารย์ว่านั่นล่ะ ธรรมะในความเห็นของอาจารย์ก็คือ เฮ็ดให้คนทุกข์คลายทุกข์ เฮ็ดให้คนบ่สำบายใจสำบายใจขึ้น เฮ็ดให้คนเบิดกำลังใจมีกำลังใจขึ้น เฮ็ดให้คนที่กำลังบ่มีความมืดมนอยู่ในจิตใจ เฮ็ดให้สดใสสว่าง มีดวงปัญญาขึ้น นี่ล่ะคือธรรมะของพระอาจารย์ ให้กำลังใจ ให้ข้อคิด ให้สติธรรม บอกกล่าวในสิ่งที่มันดีๆ บอกสอนในสิ่งที่มันเป็นศีลเป็นธรรม พูดให้ฟัง บวชให้เห็นนี่ อยู่ให้เห็น บวชมาก็บ่ทันโดนดอก แต่ว่าก็บวชอยู่ มีศรัทธาบวชอยู่ มีศรัทธาในการประพฤติปฏิบัติ รักษาศีล รักษาธรรม สร้างประโยชน์ในศาสนาอยู่ นี่ลักษณะของอยู่ให้เห็น เว้าให้ฟังก็คือเว้าให้ฟังคู่มื้อคู่มื้อ อันใดที่มันเฮ็ดให้เฮาเกิดฉุกคิดเกิดปัญญา ก็เว้าให้ฟัง เป็นคติสั้นแหน่ เป็นยาวแหน่ ไลฟ์สดแหน่ ก็เฮ็ดไป สร้างประโยชน์ไป บางคนได้ยินได้ฟังก็เอา บางคนนอนบ่หลับเลยมาฟังพระอาจารย์ นอนหลับได้ว่าซั่น ย้อนฟังพระอาจารย์ ก็เป็นบุญของพระอาจารย์ เพราะว่าญาติโยมทุกข์ ทุกข์แนวใด ทุกข์นอนบ่หลับ เมื่อทุกข์นอนบ่หลับ ได้ยินธรรมะ ได้ยินคำเว้าจากอาจารย์ บัดนอนหลับ นั่น อาจารย์ก็คือให้ธรรมะไปถึงใจโยม เฮ็ดให้โยมนอนหลับได้ง่าย โดยที่บ่ทุกข์ คนนอนบ่หลับนี่ทุกข์เด้เนาะ โยมพ่อโยมแม่ญาติโยมเนาะ คันมันอยากนอนอยู่ แต่ว่ามันนอนบ่หลับ มื้ออื่นมันต้องตื่น มันต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มันต้อง ต้องการความพักผ่อน แต่ว่ามันนอนบ่หลับ แต่ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งได้ยินธรรมะ ได้ยินคำว่าอาจารย์เว้า โอ้ นอนหลับง่ายเว้ย พระอาจารย์เว้ากล่อมเลยว่าซั่น โอ้ย เป็นบุญคือกัน อาจารย์ก็ได้บุญคือกัน เฮ็ดให้คนนอนหลับ เฮ็ดให้โยมนอนหลับได้ จั่งซั้นละ จากทางใดแน่น้อ รับชมรับฟัง ทักทายกันเข้ามา รับ ฟังอยู่ศรีสะเกษเจ้าค่ะ โยมสมัย อนุโมทนาเด้อ ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆ ใหญ่ให้มีความแข็งแรง สุขภาพร่างกายดีๆ รับชมรับฟังกันอยู่หม่องใด มีการสอบถามอันใดก็สอบถามกันเข้ามา โยมจันเพ็ญ อาศัยอยู่กรุงเทพเจ้าค่ะ อนุโมทนาเด้อ อยู่ กรุงเทพก็มี โยมจันเพ็ญว่าซั่น ให้มีความสุขความสำบาย มีปัญหาอันใดก็ให้คลี่คลายไปโดยเร็ว มีสุขภาพที่บ่ดีก็ให้แข็งแรงขึ้น อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าจน ให้พากันสู้ต่อไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ อนุโมทนาสาธุ กราบนมัสการพระอาจารย์ โยมอยากรู้เวลา ทำบุญ เราทำใจอย่างไรเจ้าคะ มีสติอยู่กับบุญที่เฮากำลังเฮ็ด อย่าสิไปคิดว่า อย่าไปส่งจิตส่งใจออกทางนอก เฮาสิเฮ็ดหยังก็ซ่าง เฮ็ดบุญนำพระก็ดี เฮ็ดบุญนำคนทุกข์คนยาก สัตว์สรรพสิ่งก็ดี ตั้งสติระลึกอยู่หั่น ทรัพย์สมบัติ หรือว่าสิเป็นของที่ข้าพเจ้าเสียสละ สิเป็นมาก หรือว่าเป็นน้อย ขอให้ข้าพเจ้าได้รับอานิสงส์ ขอให้พ้นจากทุกข์คือพระนิพพาน ขอให้พ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยทั้งหลายทั้งปวงในอัตภาพนี้ ในที่สุดแล้วขอให้เข้าพระนิพพานเป็นที่ไป เฮาระลึกเอาบุญของเฮานั่นนะ อย่าสิไปว่า โอ้ย พระผู้ดีเว้ย ทำบุญนำเพิ่นสิได้บุญบ่ ตัวนั้นมันบ่เป็นบุญ มันเป็นอกุศลน่ะเด้ ทำไป โอ้ย เสียดายเว้ย โอ้ย ตะหนี่เว้ย โอ้ย มื้ออื่นสิใช้เงินอยู่เว้ย โอ้ย จังซั่นจังซี่อยู่ อย่าสิไปคิดจังซั่น ทำจิตทำใจให้ดี หนึ่งละ มีศรัทธา สอง ให้มีความเสียสละจาคะได้จริงๆ สาม อย่าสิไปเสียดาย ได้สละ ได้ทำบุญออกไปแล้ว ทำบุญทำทานนี่ สิ่งที่มันได้ประโยชน์ที่สุดก็คือ ละความตระหนี่ออกจากจิตจากใจเด้ ญาติโยม บางคนเนาะ มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล บางคนก็ปรารถนา ความปรารถนาผิดบ่ก็บ่ผิดดอก แต่ว่าเฮาทำบุญทำทานหลายคน ร้อยละ 80 90 พุ้นละ ทำบุญ เพราะว่าชีวิตของเฮามันก็ต้องการความสุขความเจริญ ลางคนเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าเจ็บอะไรก็ต้องการความแข็งแรง ถึงแม้คนที่บ่เจ็บบ่ป่วย มันแข็งแรงอยู่แล้ว ก็บ่อยากให้มันเจ็บมันป่วย ก็ต้องการความแข็งแรงอีก ตอนนั้นมันก็เป็นคำว่า คันสิว่าขอก็บ่แม่น อย่าสิไปใช้คำว่าขอเถาะ คำว่าอธิษฐานซะ เฮาได้ทำบุญแล้ว เสียสละปัจจัย หรือว่าเสียสละแรงกาย แรงทรัพย์ต่างๆ ออกไปแล้ว เฮาก็ปรารถนาในสิ่งที่มันดีๆ ในชีวิตของเฮา นั่นก็คือความปรารถนาของเฮา แต่ว่ามันสิได้บ่ หรือว่าบ่ได้ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าการทำบุญมันก็ย่อมได้อยู่แล้วล่ะ ได้บุญ ได้บุญเฉพาะหน้า ได้ทำความดี ได้เสียสละออก ได้จาคะออก ได้สละความตระหนี่ออกจากใจ ได้ให้คน ถือคนผู้รับนี่ก็ดีใจเด้ อย่างเช่นโยมมาทำบุญนำพระอาจารย์ อาจารย์ก็ดีใจ นะ บ่แม่นว่าอาจารย์สิเสยเด้ ดีใจ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเห็นโยมได้มาทำบุญทำทาน อาจารย์รับไทยธรรมไทยทานมา อาจารย์ก็เอาไป ถ้าเป็นปัจจัยเงินทองก็ไปพัฒนาวัดวาอาราม ถ้าเป็นปัจจัยสี่ก็เอาแบ่งให้หมู่ให้พวก พระภิกษุสามเณรที่เป็นลูกศิษย์ลูกหามาใช้ เป็นแม่ชีก็ดี เป็นพระก็ดี เอามาแบ่งกันใช้ เป็นสบู่ยาสีฟัน เป็นจีวร เป็นเสนาสนะ สร้างกุฏิวิหารก็แบ่งกันอยู่ แบ่งกันใช้ อาจารย์ก็ดีใจอนุโมทนาซะ ยินดีนำซะ บ่แม่นว่าดีใจเพื่อได้ของจากโยมดอก ยินดีนำ ยินดีนำที่โยมทำบุญได้ ที่โยมจาคะได้ หาเงินหาทองกว่าสิได้แต่ละบาท หาปัจจัยต่างๆ กว่าสิมี กว่าสิได้ขึ้นมา มันบ่แม่นแนวง่าย เฮาเสียสละออก ตั้งใจออก เฮาอธิษฐานเพื่อความสุขความเจริญ เพื่อนั้นเพื่อนี้ เป็นสิ่งอธิษฐานของเฮา เฮ็ดให้กำลังใจเฮามีเด้ เฮ็ดให้กำลังใจเฮาดีเด้ แรงอธิษฐานลักษณะให้เจ้าของลักษณะนี้ บางคนก็อธิษฐานทำไม ทำบุญไปก็ไม่ต้องอธิษฐานอะไร ก็สิว่า อธิษฐานเพราะหยัง เพราะว่าเฮาต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ญาติโยมเอ่ย เฮาต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ลูกผู้ใดสิไปพระนิพพานในอัตภาพนี้บ่ ถ้ามีอัตภาพในภาพนี้ต้องอุเบกขา เก่งๆ พวกนี้ ปล่อยวางอุเบกขาเก่งๆ ทำบุญทำทานก็ทำเพื่อเสียสละออก ได้มาก็เสียสละออก เห็นบ่ พระเจ้าชายสิทธัตถะ หรือว่ากัณหาชาลี เห็นบ่ เพิ่นสิเป็นพระพุทธเจ้าในอัตภาพหน้า ในภพภูมิหน้าสิฮอดนี่ เพิ่นต้องให้ลูก เห็นบ่ เพิ่นจาคะออก บ่ให้มันยึดมั่นถือมั่น บ่ให้มันสิเต็มหั้นนะ เพิ่นสิเป็นพุทธเจ้านะ เพิ่นต้องจาคะลูก กัณหาชาลี เห็นบ่ นั่นคือเพิ่นสิเต็มแล้ว เพิ่นสิเป็นพุทธเจ้าแล้ว เพิ่นก็ต้องให้ แต่ว่าเฮานี่ให้ทานออกไปเพื่อหยัง เพื่อการเวียนว่ายตายเกิดของเฮามันสิบ่ทุกข์บ่ลำบากในอนาคต หรืออัตภาพต่อๆ ไป ปัจจุบันนี้เฮาบ่ลำบากกันละ หรือว่าอาจสิลำบากก็เพื่ออัตภาพต่อไปสิสำบายขึ้น คู่มื้อนี้ถ้าเฮาสำบาย มีเงินมีทอง มีอิหยังต่างๆ ที่มันพออยู่พอกินพอมี เฮาก็แบ่งปันเพื่อหยัง เพื่ออนาคตอัตภาพหน้า เฮาสิบ่ได้ตกทุกข์ได้ยาก บ่ลำบาก เพราะว่าหยัง เพราะว่าความทุกข์มันอันตราย ความทุกข์มันเป็นตาย้าน บ่มีกินมันหิว มันเป็นตาย้าน บ่มีเฮือนมีซาน บ่มีปัจจัยเอื้อ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ที่เฮาว่าปัจจัยเงินทองปัจจุบันนี้ มันบ่มีแล้ว มันทุกข์มันยาก เห็นบ่ เจ็บไข้ได้ป่วยมา บากหน้าไปยืมคนอื่น เขาก็บ่ให้ น้ำฮ้อนบ่มี อยากหยังก็บ่ได้กิน เจ้าของก็บ่ปานใด ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ลูกอยากกินหยังก็บ่มีเงินซื้อของให้ลูกกิน มันทุกข์แท้เด้ เขาอยากกินข้าว อยากกินแนวดีๆ ก็บ่มีปัญญาซื้อให้ลูก มันทุกข์แท้เด้ มันน้อยหน้าต่ำใจเอง มันเฮ็ด ถ้าคนบ่มีบุญ ถ้าคนบ่มีทานไว้ เฮาให้ทานไว้เพราะหยัง เพราะว่าเฮาสิสำบาย เกิดอัตภาพหน้าเฮาก็สิบ่ทุกข์ มีให้ มีวัตถุเงินทอง มีทรัพย์สมบัติ พอได้ให้กินให้ทาน สิเข้าวัดนั่งสมาธิก็บ่ลำบากเด้ บ่มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเนาะ ไปนั่งสมาธิก็สงบเด้ มีทรัพย์สมบัติ เฮาให้ทานไว้ เฮามีทรัพย์สมบัติอยู่ เฮาบ่ได้ใช้ความโลภ ความ เฮาบ่ได้ใช้ความโลภ เฮาบ่ได้ใช้ความโลภจนเกินไป อยากมีอยากได้จนเกินไป เพียงแค่มี เฮาบ่ลำบาก บ่ได้ไปคิดพะวงถึงปากถึงท้อง ถ้าคนทุกข์มันลากยากเด้ สิเข้าวัดก็ โอ้ เสียเวลาหาเงินหาทอง บ่มีข้าวสิกิน ยังสิไปนั่งสมาธิอยู่ เฮ็ดจั่งใดมันสิว่าได้คน คันคนทุกข์ แต่ว่าถ้าคนมีปัญญานี่บ่ต้องห่วง มาวัดแฮ่งแนวกินหลาย อาจารย์นี่บ่ได้ไปหาเงินหาทองเด้นี่ มาบวชอยู่วัดนี่ ยามมื้อเช้าก็บ่อึดคนเอามาให้สะกบให้ฉัน ถ้าคนมีปัญญา ถ้าคนเข้าถึงธรรม บ่ได้คิดถึงตรงนั้นดอก แต่ว่าโยมทั่วไปนี่บ่ได้แหละ ถ้ามันบ่มีงาน บ่มีเงิน มาปฏิบัติธรรม มันก็เป็นภาระพะรุงพะรัง คนทางหลังสิอยู่จั่งใด ลูกสิอยู่จั่งใด มันเป็นลักษณะจั่งซั้น จั่งว่าการให้ทานไว้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นการต่อบุญบารมี บุญต่อบุญ เกิดอัตภาพหน้าเฮาก็สิได้มีให้กินให้ทานต่อไป บ่ลำบาก ประพฤติปฏิบัติภาวนาก็ง่าย เฮ็ดหยังก็ง่าย ถ้าคนมีบุญซะ บ่แม่นว่ามีหยังดอก ถ้าคนมีบุญ มีสติ มีปัญญา มีทรัพย์ เห็นบ่ นางวิสาขา บิณฑิกะเศรษฐี พระพุทธเจ้าชาติสุดท้ายก็ดี เจ้าชายสิทธัตถะที่เพิ่นออกบวชได้ ถิ่มพิมพาราหุลได้ ถ้าเพิ่นทุกข์ บางเทื่อมันก็อาจสิถิ่มบ่ได้ บ่จักเนาะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็บ่แน่ดอก เพราะว่าบารมีของเพิ่น ถ้าเฮามองบริบทคนทั่วไป มีลูก เห็นบ่ มีเมีย แล้วก็มีลูก สิออกบวช มันสิได้ซั่นบ่ ลูกก็ยังหาเช้า เมียก็ยังหาเช้ากินค่ำ เลี้ยงลูกบ่ได้เด้ผู้เดียว ต้องเลี้ยงลูกให้มันใหญ่ ส่งให้เขาเรียน ส่งให้เขามีการมีงานซะก่อน ถ้าคนมีศรัทธาอยากออกบวช สิไปถิ่มลูกถิ่มเมียออกบวชเลย มันสิได้ซั่นบ่ เขาก็สาป เขาก็แช่งกันแหละ เอาดีแต่เจ้าของ เอาตัวรอดแต่เจ้าของนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเฮาอยากออกบวชก็ เอามีเฮือนมีซาน มีเงินมีทอง ให้เขาจับจ่ายใช้สอยให้เขาอยู่ เฮาก็ลาเขาไปบวช เขาบ่ได้อัตคัด อย่างเช่นพระพุทธเจ้าคือกันแหละ พิมพาราหุลเพิ่นเป็นลูกกษัตริย์เนาะ เป็นกษัตริย์ บ่อึดอยู่อึดกิน บ่อึดเฮือนอึดซาน บ่อึดบริวารข้าทาส ให้เพิ่นออกไป เพิ่นก็บ่เป็นห่วงตัวนี้ เพิ่นก็ไปบำเพ็ญธรรมของเพิ่น ไปประพฤติปฏิบัติจนบรรลุ พระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าได้ โยมพ่อโยมแม่ตาสีตาสาสิถิ่มได้บ่ เอ้า ข้อยสิบวชมื้ออื่น แต่ว่าแนมเบิ่งลูกข้อยก็ยังบ่ทันมีข้าวกินอยู่ เมียข้อยก็ยังบ่ทันมีข้าวกินอยู่ ยังทุกข์ยังยากอยู่ หม่องอยู่ก็บ่มี เฮือนอยู่ก็บ่มี ดินอยู่ก็บ่มี สิถิ่มไปได้ซั่นบ่ สิถิ่มลูกถิ่มเต้า ถิ่มครอบถิ่มครัวไปได้ซั่นบ่ นั่นแหละ ถ้าบ่มีบุญ บ่มีการให้ทาน บ่มีการสะสมอริยทรัพย์เกี่ยวกับทานไว้ มันก็ทุกข์ก็ลำบาก บ่ต้องไปเว้าถึงดอกโยมพ่อโยมแม่ มันเป็นลักษณะ เอาความจริงมาเว้า เอาความจริงมาเว้า แล้วก็เอาสิ่งที่พอคิดตาม ทำตามได้มาเว้าสู่กันฟังเนาะ อนุโมทนาสาธุกับทุกผู้ทุกคนทุกท่านเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ ในค่ำคืนวันพระของวันแรม 8 ค่ำเดือน 10 นี่ ขออนุโมทนาสาธุ มื้อนี้เป็นวันพระ ถ้าท่านใดที่อยากทำเพียรต่อไปก็อย่าเพิ่งหลับเพิ่งนอน เดินจงกรม นั่งสมาธิ หรือว่าเฮ็ดหยังที่มันเป็นการทำความเพียร เบิ่งจิตเบิ่งใจ ที่มันส่อส่ายไปในทางกิเลส ทางตัณหา ราคะ ทางความอยาก ความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง จงระงับมันไว้ จั่งว่าคนมาบวชนี่อยู่บ่ได้ เพราะว่าหยัง กิเลสมันบีบบังคับ จิตใจที่มันบ่สงบ มันกระสับกระส่าย มันวุ่นมันวาย มันคิดปรุงแต่งไปทางหน้าบ้าง ทางหลังบ้าง ธรรมารมณ์ ความคิดต่างๆ มันสู้ สู้อารมณ์ความคิดบ่ได้ มันก็จำเป็นต้องสึกขาลาเพศ ไปเฮ็ดนำความคิด ไปเฮ็ดนำอารมณ์ที่มันปรุง จั่งว่านักบวชครูบาอาจารย์นี่สู้กับอารมณ์ แต่ได้โยมพ่อโยมแม่ คือพระอาจารย์บวชมานี่ อายุก็ 41 ปี พรรษาก็บวชมาปีนี้ก็เป็นปีที่ 13 ที่แรกๆ กันสู้กับอารมณ์ แต่ได้ญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ บวชเข้ามาก็คิดนำอนาคต คิดนำอนาคต ถ้าบวชโดนๆ ก็เฮ็ดจั่งใด สิไปหาอยู่หากินทันบ้านทันเมืองเขาบ่ สิไปมีครอบครัว มีลูกมีเต้าซันใส่บ่ เฮ็ดงานหม่องใดมันดี เฮ็ดนั่นหม่องใดมันดี มันฮู้อยู่ว่ามันทุกข์ แต่ว่ามันก็บ่ยอมเด้ มันก็บ่ยอมเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าความปรุงแต่งนะ มานั่งสมาธิ มานั่งหลับตาอยู่นี่ มาอยู่วัดเฝ้าวัดอยู่นี่ สิเอาโบสถ์ เอาศาลา สิเอาเสาศาลาบ่ มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ มันคิดไปเบิดเด้ โยมพ่อโยมแม่ ความคิดความปรุงแต่ง กิเลสมันบีบบังคับของเฮา เห็นแม่ออก เห็นสตรีเพศ เห็นญาติโยม โอ้ย คิดนำ จั่งแม่นคิดนำ ย้อนหยัง ย้อนกิเลส ตัณหา ราคะ มันบีบบังคับเฮานั่นล่ะ ก็ต้องสู้นำอารมณ์เด้ สู้นำความอยาก สู้นำความคิด ปีหนึ่ง 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี สู้ประพฤติปฏิบัติไป ทำจิตใจสงบบ้าง วุ่นวายบ้าง สงบบ้าง วุ่นวายบ้าง ผ่านวันผ่านเวลาไป ซ้ำสิบวชได้ ซ้ำสิอยู่ได้ ซ้ำสิเป็นพระเป็นเจ้าได้ บ่แม่นง่าย ญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ บ่คือโยมเด้ โยม คิดหยังก็พอได้ไปอยู่เด้เนาะ อยากกินหยังก็พอได้กินอยู่เด้เนาะ ความคิดมันก็บ่ค่อยมีปานใดเด้เนาะ มีอยู่มันก็คิด มันก็พออยู่นะ มันก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป มันบ่มีกรอบคือพระ คือพระก็ต้องมีกรอบ ต้องอยู่วัด ต้องรักษาศีล บัดว่า ต้องเฮ็ดนั่งสมาธิ สวดมนต์ ทำวัตร ทำกิจวัตร บัดว่า มันสิไปหาเลาะหาเล่น หากินแนวแซบๆ คือโยม มันก็ คิดได้แต่คิด ถ้าคิดก็ทุกข์ซ้ำ เห็นเพศสตรี เห็นเพศตรงข้าม อยากเว้าอยากถามอยากคุยอยากจาก็บ่ได้ ผิด เพิ่นว่า อาบัติไปเบิด วินัยมันขอบบังคับไว้เบิด ลักษณะมันสิเป็นจั่งซั้น จั่งว่ามันสู้ความคิดบ่ได้ ก็จำเป็นต้องสึกขาลาเพศออกไป ไปสร้างโลกโลกาก็ทุกข์ติล่ะบาดนี้ ฮู้อยู่ได้ว่ามันทุกข์ แต่ว่ามันสู้อารมณ์ความคิดบ่ได้ สู้กิเลสตัณหาที่มันบีบบังคับบ่ได้ มันก็เลยจำเป็นต้องไป อนุโมทนา พอดี ลองไลฟ์ทางอีกช่องหนึ่งลองเบิ่ง จำเป็นต้องสู้ โยมพ่อโยมแม่ มันแพ้ความคิด ออกไปเป็นโยมก็ต้องสู้แล้วบาดนี้ แต่ว่าในบั้นปลายสุดท้ายแล้ว แสงสว่างแห่งชีวิต แสงสว่างธรรมะ มันก็สู้ทางนี้บ่ได้ดอก สู้ทางศีลทางธรรม สู้ทางเพศบรรพชิต ทางนักบวชบ่ได้ดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่ได้ไปสร้างภาระพันธะ สร้างครอบสร้างครัว บ่ได้ไปสร้างสิ่งที่มันบีบบังคับเฮานั่นนะ เห็นครูบาอาจารย์พระเถระมหาเถระ เพิ่นบวชตั้งแต่น้อย จนอายุ 60-70 ปี เพิ่นสำบายสำบาย ญาติโยมกราบนิมนต์ไปเยี่ยมหม่องหั้นหม่องนี่ ไปเลาะเอาบุญบ้านนั่นบ้านนี่ บ่มีลูกให้ห่วง บ่มีบ้านมีเฮือนให้ห่วง วัดวาอารามก็ลูกศิษย์ดูไป ไปไสมาไสก็มีแต่คนหุ้มคนแหน มีแต่คนอยากให้กบให้ฉัน อันนี้ก็อยากให้หลวงพ่อ อันนั้นก็อยากถวายหลวงพ่อ อันนี้ก็อยากทำบุญนำหลวงพ่อ อันลูกศิษย์ลูกหาก็ โอ้ หลวงพ่อบีบนวดให้ หลวงพ่อมีแต่ดีแท้ หน้าใสหน้าขาว โอ้ หลวงตึงอยู่ศีลจับ พระครูบาอาจารย์ 40-50 พรรษา เป็นพระผู้เฒ่า แต่ว่าบวชแต่น้อย มีศีลธรรม มีจริยวัตร มีการประพฤติปฏิบัติ จนจิตใจสะอาดสว่างสงบได้ จั่งว่านั่นแหละเป็นไอดอลของพระลูกพระหลาน เห็นแล้วก็อยากเป็นคือเพิ่น อยากได้คือเพิ่น อยากสำบายคือเพิ่น บ่อยากไปทุกข์คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เห็นบ่ แนมกลับเข้าไปหาปู่ย่าตายาย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เห็นบ่ หน้าดำคล้ำเครียด แนมเบิ่งลูกเบิ่งหลานไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นั่งเคี้ยวหมากต้มหมากจะๆ อยู่ ไผเข้าเฮือนก็ถาม มาแต่ไสอีนาง มาแต่เฮ็ดเวียก หานั่นให้กูกินแหน่ หานี่ให้กูกินแหน่ โอ้ย อย่ามายากหลายอีแม่ ข้อยแฮ่งเมื่อยอยู่ ข้อยมาแต่เฮ็ดงานหากินเองแหน่ หรือว่าแต่งไว้ให้แต่เช้าพู้น กินอันเดียวอยู่หั่นละเบิดมื้อ บางคนก็ไปไสบ่ได้ 70-80 ปี นั่งอยู่แต่คือหม่องเก่า คันเว้ากับลูกกับหลานแหน่ เขาก็ตะคอก เขาก็ตวาด จะแม่นยากเท่านี้ จะแม่นคือเด็กน้อย ว่าดอก เครียด บาดนี้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่ใจมันคือเด็กน้อยเด้ ถ้าลูกหลานเว้าแฮงแหน่นี่ก็เครียด เครียดเด้ มันละต่างกันกับครูบาอาจารย์ ต่างกันกับพระเจ้าพระสงฆ์ที่เพิ่นบวช ไปไสเขาก็อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อยากให้หลวงพ่อมา โอ้ย อยากให้หลวงพ่อกบหลวงพ่อฉัน มีอันใดดีๆ ก็อยากให้หลวงพ่อใช้ อยากให้หลวงพ่อให้ โอ้ย จั่งแม่นมันต่างกัน โยมพ่อโยมแม่ เห็นความสว่าง เห็นความสุขความสำบาย ทั้งปลายทาง ทั้งปลายอุโมงค์ ในที่สุดแล้ว กิเลสมันก็เบาบางเด้ ถ้าบ่บรรลุธรรม ถ้าบ่เป็นพระอรหันต์ก็เบาบางเด้ เพราะว่าหยัง บ่ได้ไปเฮ็ดนำใจนำกิเลสนะ นี่ อดทนเอาว่าซั่น นี่เบิดชาติเนาะ จั่งซั้นละ มันก็ฮู้อยู่ก็เห็นอยู่ แต่ว่าก็ต้องสู้กันไป แต่ละวัน แต่ละวันต้องผ่านไป ต้องสู้กันไปเนาะ อ้าว อนุโมทนาสาธุนำญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังพระอาจารย์ในค่ำคืนนี้ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็บ่มีหยัง ก็มีแต่คุณศีลคุณธรรมคุณพระรัตนตรัย จงคุ้มครอง จงปกป้องรักษา ประพฤติปฏิบัติกับญาติโยมทุกผู้ทุกคนให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ถ้าความปรารถนานั้นเป็นไปด้วยศีลประกอบด้วยธรรม ก็ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จกับทุกท่านทุกประการเทอญ เจริญพร นอนหลับฝันดีทุกผู้ทุกคนเด้อ